Azul imannayen n tbadut tamaziɣt, merḥba yes-wen i iɣrem n Tiṭwan, y ulmu n Sanyat Rmel, y umuqqar iddan ad ismun ass-a, tadeggat n wass-a, inger Lmeɣrib n Taṭṭawin, trabut n tamunt n Zemmur Lxmisat, y umur ameggaru n twada neɣ ddahab n lbuṭula tanamurt. Tizwiri ad nsekti s uyaluf neɣ d asilɣ n trubba snat, nzwur s Lmeɣrib n Taṭṭawin. Aḥeṭṭay n tratsa Muḥemmed Lyusfi, Lmehdi Lxellaṭi, Anas Lemrabeṭ, Yusef Bucta, Nuṣir Lmimuni, Rafiq Ɛebd Ṣṣamad, Saɛid Grada, Fawzi Ɛebd Lɣani, Muḥsin Yajur, Zayd Kerruc, Muḥemmed Abrhun. Aselɣmay iga-t Sergio Lobera, dad ɣur-s d-nɛayd ad ɣif-s nsawel. Imezzan neɣ d iḥtiyaṭiyen igan-n Fuad Baba Ɛella, igan aḥeṭṭay wis sin, Lmehdi Ɛazim, Muḥemmed Megɛazi, Muḥemmed Saɛud, Bilal Zeryuḥ, Anwar Ḥdwir, Selman Weld Lḥaj. Nannayen wid imurar nna ur yammun, cigan imurar n trabut n Lmeɣrib n Taṭṭawin ad ur yammun y umɣabal-a, xemsa n imurar, nna ɣer illa wansa-nsen, zi dik-sen Zuhir Naɛim, Murtada Fall, Ɛebd Lmula Lherdumi, nna itturtsen neɣ d ittyagasen, Jeḥḥuḥ, nna ɣer llan rebɛa n iɣatan neɣ rebɛa n linḍarat, d Xeḍruf, nna ittusufɣen y umɣabal dɣa ameggaru Lmeɣrib n Taṭṭawin d iɛerrimen n Laṭlas n Xnifra. Ad nsiwel xef uyaluf n trabut n tamunt n Zemmur n Lxmisat, d aḥeṭṭay n tratsa Yunus Jalil, 4 Ḥasan Buzgar, 24 Jud Ismaɛili, 6 Zakariya Lecgert, 3 Amin Sadiqi, 87 Ayub Sekuma, 19 Ɛebd Rrezzaq Lmenṣfi, 14 Jawad Lɛumari, 11 Yusef Zuhri, 21 Yeḥya Kulibali, 88 Zuhir Benwaḥi. Aselɣmay iga-t Fawzi Jamal. Imezzan, Murad Izem d aḥeṭṭay wis sin n tratsa, 2 Masiri Dembélé, 16 Abubakar Kongo, 7 Usama Ijruten, 8 Ḥemza Asrin, 55 Muḥemmed Jawad. Cigan n imurar ad ur yammun y umɣabal, zid-ten ilan tamunt n Zemmur Lxmisat, zi dik-sen Ayub Lqeɛdawi, Munsif Uɛisa, Ḥemza Lhacimi, sin imurar imezwura ad turtsen. Ḥemza Lhacimi ittusuggez ɣer trabut n unaruz neɣ d trabut n Lamal. Ḍart unezwum nna illan ingr-as d uselɣmay n trabut n tamunt n Zemmur Lxmisat, Fawzi Jamal. Ad nsiwel xef Lḥeddawi, wala netta amurar ur yammun y umɣabal-a, Lḥeddawi nna igan yun zi trsal n trabut n Zemmur Lxmisat, nna ur yammun y umɣabal-a, netta idda ad ig yat lɛamaliya ass n tlata d-iddan, xef wenna nnan medden neɣ d inebdad n tamunt n Zemmur Lxmisat. Ad nsiwel xef imarayen neɣ d xef inefrayen. Anefray n wammas iga-t Jalal Lḥakam. Anefray amarag amezwaru iga-t Lxalid Lḥyan. Anefray amarag wis sin iga-t Ɛebd Lɣafur Xidr. Anefray wis kuẓ iga-t Yunes neɣ d Yusef Azerbaḥ, zi tamunt neɣ d zi iɣrem n Ṭanja. Areqqas n umɣabal iga-t Nureddin Qṣayb, netta zi Ṭanja. Nannayen wid cigan lɣaci ay d-iḥaḍren i umɣabal, taqriban imannayen nna yammun, nna iḥaḍren i umɣabal, zrin 8000 n umannay, kullu n imannayen nna ittrin Lmeɣrib n Taṭṭawin, nna d-iddan ad icen i Lmeɣrib n Taṭṭawin tallalt, ḍart tyafutin timeggura nna iẓil n trabut n Lmeɣrib n Taṭṭawin, s lxuṣuṣ ḍart urzum nna ɣur-s ikkan, ḍart ma iteffeɣ zi umenzaɣ n kas n umaḍal n trubba neɣ d كاس العالم للأندية nna iteffeɣ d Auckland City i umɣabal amezwaru. Tennurez Lmeɣrib Ttiṭwani ad d-trar ussan n simgura, ussan n simgura Lmeɣrib n Taṭṭawin i lbuṭula neɣ tamsemɣert n tmazirt-nneɣ i 2011-2012 d useggas n 2013-2014, dɣi Lmeɣrib n Taṭṭawin da tqerrab u da tɣella ṣṣfuf imezwura, ad tɣid iddan ad yaǧ amɣabal ad yas cigan inger trabut n Tiṭwan neɣ d Lmeɣrib n Taṭṭawin d tamunt n Zemmur Lxmisat, nna ira ad iffeɣ awd nettat leṣfuf imggura d unezwum nna ɣur-s illan, ḍart may tuli nettat d Cabab Aṭlas Xunifra, dɣi llant i leṣfuf imggura, Lmeɣrib Lfas assenaṭṭ tburz, ḍart ma terra Nadi Lqendert s yan mnid amya, ad t-id-yuǧǧan ad temmutti cwi y umwala. Nessen nwid y umwala neɣ d tertib n lbuṭula, tarabbut n Lmeɣrib n Taṭṭawin d yat tis xemsa s 21 n tuddimt, terra xemsa n tikkal, temsɛanaq setta n tikkal, texser kraṭṭ n tikkal, tzemmem 20 n uḥnun neɣ d 20 n tmeswit, tuzemmem ɣif-s 15, ɣur-s nnisba n zayd 5. Tarabbut n Lmeɣrib n Taṭṭawin d yat tis xemsa zid-ten ilan n turrut, nna terra xemsa n tikkal, ḍart Lwidad, tarabbut n Lkawkab Lmerrakci d Ulimbik Xribga d Rraja Lbiḍawi. Tarabbut n Lmeɣrib n Taṭṭawin zid-ten ilan yaḍ, yat tis kraṭṭ zid-ten ilan imsɛanaqen, nna ɣer llan setta, nna imsɛanaqen ḍart Nnehḍa Lberkaniya tesɛa, nna imsɛanaqen 19 n tikkal, itsu tlata, tameggarut nna imsɛanaqen 19 n tikkal. Tarabbut n Lmeɣrib n Taṭṭawin zid-ten ilan yaḍ, nettat ti d-ixsern tis kraṭṭ, nna ixsern qell, s kraṭṭ n tikkal. Lwidad Lbiḍawi texser yat tikkelt, Nnehḍa Lberkaniya texser snat tikkal. Lhujum-nnes neɣ d izirig n umseɣlay-nnes, dɣi ay d-ica Jalal Lḥakam asenti neɣ d tizwiri n umɣabal inger Lmeɣrib n Taṭṭawin, tarabbut tamunt n Zemmur Lxmisat. Sul ad d-nɛayd ɣer uyenna kullu zi luqt neɣ d zi uzmez ɣer wayaḍ. Lhujum neɣ d izirig n umseɣlay n Lmeɣrib n Taṭṭawin ad igan wis craḍ, ḍart win Lḥasaniya. Lmeɣrib n Taṭṭawin 20, Lḥasaniya n Ugadir 26, Lwidad 21. Zid-ten ilan yaḍ izirig amestan, ddifaɛ, iga wis tmenya, illa g wammas 15, ḍart Ulimbik Xribga nna ɣer illa uzirig amestan amezwaru s 8, tuzemmem ɣif-s 8 n tuddimin. Zid-ten ilan ineymar neɣ d lheddafin, Muḥsin Yajur 6, netta d-igan amezwaru i lbuṭula. Ɛebd Lmula Lherdumi 4, Selman Weld Lḥaj, Zuhir Naɛim, nihni ɣur-sen sin, Zuhir Naɛim nna igan aneymar n lbuṭula n useggas izrin. Tamunt n Zemmur Lxmisat, nettat d-igan tameggarut, nettat d Cabab Aṭlas Xnifra neɣ d iɛerrimen n Laṭlas n Xnifra d Lmeɣrib Lfasi s 11 n tuddimt, terra snat tikkal, texser xemsa neɣ d temsɛanaq xemsa, texser sebɛa, tzemmem 13, tuzemmem ɣif-s 19, ɣur-s naqes 6, anezwum-nnes iga-t imci nna illan lhujum neɣ d izirig amseɣlay n Ittiḥad Zzemmuri Lxmisat. Nettfur dɣi tusdidin timezwura, niweḍ ɣer tusdidt tis snat i lliqa n trabut n Lmeɣrib n Taṭṭawin d tamunt n Zemmur Lxmisat. Takurt taɣezzaft i Muḥemmed Lyusfi. Tedda ɣer tnila taẓelmaḍt. Takurt dik tedda ɣer imurar n tamunt n Zemmur Lxmisat, ɣer Lmenṣfi. Tedda-s takurt. Takurt ɣer umurar Sadiqi. Zuhri. Jud Ismaɛili, ɣer Zuhri tikkelt yaḍ, illa-s ḍart umurar Nuṣir Lmimuni. Nuṣir Lmimuni, amurar n izirig n wammas n Lmeɣrib n Taṭṭawin. Nannay tifrawin neɣ d lmudarrajat rɣant. Zid-ten ilan imannayen nna ittfuren tamunt neɣ d trabut n Lmeɣrib n Taṭṭawin. Takurt ɣer Zuhri, Zuhri, tedda ɣer tnila tafasit, macan idda-d umurar nna igan Anas Lemrabeṭ issufeɣ takurt. Anas Lemrabeṭ n ad yaɣul, n ad iɛayd, dart ma yd-ikka itturt. Anas Lemrabeṭ, amurar n isul imẓẓiy, izayd 1993. Zi imurar n izzin i trabut n Lmeɣrib n Taṭṭawin. Takurt zi tnila n Ṣeddiqi. Teffeɣ takurt i yizirig. Lmeɣrib n Taṭṭawin. Maca n teffur ta illan ɣer tnila, dima n Lmeɣrib n Taṭṭawin. Takurt ɣer tamunt n Zemmur Lxmisat, maca n yaɣul ɣurs Abrhun, walakin taɣul da. Takurt i yizirig n wammas. Tɛayd ɣer Amin Ṣeddiqi. Ɣer umurar n igan Ben Waḥi. Lmehdi Lxellaṭi. Takurt tedda ɣer Zzuhri, ɣer tnila tafasit, Zzuhri tad yumẓ takurt, iḍer Zzuhri. Zzuhri, amurar, yiwen zi itran n trabut n Zemmur Lxmisat, amurar n igman g trabut n tamunt n Zemmur Lxmisat, dart ma d-ikka idda d yan useggas ɣer trabut n Lmeɣrib n Taṭṭawin. Maca n yaɣul, dart useggas nax yaɣul ɣer trabut-ns. Di texdayt-nni unefray Jalal Ḥakam, azenzri, nɣed xaṭa ɣef umurar n trabut n Rafiq Ɛebd Ṣṣamad n Taṭṭawin. Muḥemmed Abrhun. Bucta. Nuṣir Lmimuni, takurt taɣezzaft. Wow! Ta txayd yan turmit tamezwarut i trabut n Lmeɣrib n Taṭṭawin. Maca n iffeɣ uḥeṭṭay n tratsa n Yunes Jalil. Dan teffur takurt-a taɣezzaft. Zi Muḥemmed Abrhun. Maca n ur tin yiweḍ Fawzi Ɛebdelɣani. Fawzi Ɛebdelɣani, amurar n ikkan ɣer Lwidad, niɣer Mumlil, nɣed Lwidad n yimit Mumlil, Fawzi Ɛebdelɣani, maca n tayya zi tmazirt n Lqelɛa n Sraɣna. Wow! Turmit iceqqan yaḍen zi tnila n trabut n Ttiḥad Zemmuri Lxmisat. Zuhir Ben Waḥi, amurar n ay d-iddan ɣer trabut n Ttiḥad Zemmuri Lxmisat zi Olympique Asfi, maca n tayya igma g trabut Lxmisat, Zuhir Ben Waḥi, tayya igma g Ttiḥad Zemmuri Lxmisat. Ikka lbuṭula n Aderbijan. Fawzi Jamal. Tikkelt yaḍen, trabut n Ttiḥad Zemmuri Lxmisat, maca n tedda ɣer Muḥemmed Abrhun. Anas Lemrabeṭ ɣer Abrhun, nɣed Lxellaṭi. Lxellaṭi. O, azenzri. Nɣed xaṭa. Xef Nuṣir Lmimuni. Zi tnila n Jud Ismaɛili. Jud Ismaɛili, n ikkan imurar n Lmeɣrib n Taṭṭawin, ta zi trabut n Ttiḥad Sidi Qasem. Takurt taɣezzaft tikkelt yaḍen. Ɣer tnila tafasit. Maca n ta d imurar n trabut n Ttiḥad Zemmuri Lxmisat. Ben Waḥi tikkelt yaḍen. Iwin-t imurar n trabut. Zayd Kerruc. Oh! Azenzri. Muḥsin Yajur. Jalal Ḥakam. Amurar n Uriwri n yiceggan n imɣabal n tamunt tamezwarut, nɣed lbuṭula liḥtirafiya. Maca n yiwen zi inefrayen n ad yumẓ aɣaras, nɣed yumẓ abrid. Takurt-a n yettusṭer Muḥsin Yajur. Muḥsin Yajur, igan ad yimar lbuṭula tanamurt, Jud Ismaɛili. Muḥsin Yajur, amurar n ikkan ɣer Raja Lbiḍawi, ɣer Lwidad Lbiḍawi. N ay ttustin, zik rad imurar n ay ẓid, ḍaḍant lbuṭula tanamurt, trubba, neɣ lbuṭula n lɛalam andiya, n ay tuzɣimanin n Mṛakec d iɣrem n Ugadir. Takurt taɣezzaft, maca n ta tikkelt yaḍen ɣer imurar n trabut n Ttiḥad Zemmuri Lxmisat, Koulibaly. Teffeɣ takurt. Ay da yettini Jalal, lḥakam. Nɣed azenzri. Fawzi Ɛebdelɣani. Nna yesṭer Zuhri, nna yaɣul ɣer ḍart ad ik tallalt i imurar n izirg amestan, nɣed lmudafiɛin, nɣed inemzaɣ n trabut n tamunt n Zemmur Lxmisat. Takurt ɣer ammas n izirgen, ɣer amkuẓ n tebga, maca taɣul zi tnila n imurar n Ttiḥad Zemmur Lxmisat, takurt taɣezzaft. Dat imurar Yom, maca isinsi unefray. Nannay, niweḍ dɣi tusdidt tis 4 neɣ tis 10. Turmit i Lmeɣrib n Tiṭṭawin, turmit i trabut Ttiḥad Zemmur Lxmisat. Buzgarn Ḥasan, amurar nna yekkan ciyya n iseggasen ɣer Olympique Khouribga. Yiwi-yas lkas n udabu i 2005 2006. Imcinna yiwi tamsemɣert ɣer lbuṭula i 2006 2007, ḍart uyenna idda ɣer Lmeɣrib n Tiṭṭawin, u netta iga amurar n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, imcinna iga amurar n Olympique Asfi. Ḥasan Buzgarn. Lɛumari, Buzgarn. Izirg n wammas ɣer Lmenasfi. Ɣer tnila taẓelmaḍt ɣer Sadiqi. Sadiqi, takurt taɣezzaft, Lyusfi. Yeffeɣ Lyusfi. Maca ni yessaɣ ameddakel-ns. Yesṭer ameddakel-ns. Lmehdi Lxellaṭi. Anefray, ilazem ad isbedd amɣabal. Ad yannay ma yejran i Lmehdi Lxellaṭi. Lmehdi Lxellaṭi, amurar d-ikkan Ttiḥad Ṭanja, neɣ d tamunt n Ṭanja, maca netta amurar ikkan i Bni Mellal. Inker Lmehdi Lxellaṭi, imnaqar netta d Lyusfi, Muḥemmed Lyusfi. Takurt i tnila taẓelmaḍt. Anas Lemrabeṭ. Lxellaṭi. Ɣer amurar Aberhun. Tɛayd takurt ɣer Nuṣir Lmaymuni. Takurt da tustafsi ɣer Lemrabeṭ. Lemrabeṭ, Anas Lemrabeṭ, nna ur yamun i lkas neɣ d lbuṭula n umaḍal n trubba. Ḍart mayd ikka turt. Takurt ɣer Zuhri, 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 teqqel Ɛumari ɣer takurt. Zuhri, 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 u takurt iwet-iya Lmehdi Lxellaṭi, takurt tikkelt-yaḍ ɣer imurar n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, takurt taɣezzaft bac ad tedda ɣer Amin Sadiqi. Lmenasfi. Muḥtimus Lɛumari, Dembélé. Dembélé irura takurt ɣer ḍart. Lɛumari. Teffeɣ, neɣ d ur teffiɣ takurt, sul ɣer imurar n Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Zi Bucta yuzen takurt ɣer Nuṣir Lmaymuni. Bucta, neɣ d Lemrabeṭ. Nuṣir, Lemrabeṭ. Itturin s uḍar aẓelmaḍ. Fawzi Ɛebdelɣani. Tedda-s takurt Fawzi Ɛebdelɣani. Ittusḍer umurar Zuhri. Yusef Zuhri. Amurar nna igman imcinna i Lmeɣrib, trabut tamunt n Zemmur Lxmisat. Ikka yun useggas Lmeɣrib n Tiṭṭawin, yaɣul ɣer trabut-ns, tamunt n Zemmur Lxmisat. Ḍart takurt. Ḥasan Buzgarn. Nna ikecmen, nna nessen Ḥasan Buzgarn, taɣzi nna ɣur-s illan. Da ikkat s uqcac, neɣ d s ixef, neɣ d s ugayyu. Takurt nna iwwet Benwaḥi. Maca ruran-tt-id imurar n Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Izirg i trabut n tamunt Lxmisat. Jwad Ismaɛili. Teffeɣ takurt tikkelt-yaḍ ɣer izirg. Nna nwid imurar nna ur yamun i umɣabal, s lxuṣuṣ. Niweḍ tusdidt tis 15. Takurt tikkelt-yaḍ ɣer imurar n Lmeɣrib n Tiṭṭawin teffeɣ. Ittusḍer Anas Lemrabeṭ, nna ḍan teffur datax. Nna isḍer Zuhri. U takurt yaḍn i Ttiḥad Zemmur Lxmisat bac ad teffeɣ. Tsul tyafut 0 mnid 0 i tusdidt tis 16. Titi n tɣmert i trabut tamunt n Zemmur Lxmisat. Titi n tɣmert, bac i ifassen n Lyusfi. Isinsi Jalal lḥakam azenzri xef umurar n trabut Lxmisat. Nuwi-d imurar nna ur yamun g umɣabal tizi nna llan, n trabbut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, ɣur-sen yan uddur axatar, n trabbut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin g ddur sta, zi digsen Zuhir Nnaɛim, Murtaḍa Fal, Ɛebd Lmula Lherdumi, Jeḥḥuḥ, Aḥmed Jeḥḥuḥ d Xeḍruf. Kullu, yaɛni imurar ur nṣibn. Tikkelt yaḍn takurt teffeɣ, macan ila umenɣi inger umurar Lemrabeṭ d umurar n trabbut, Jawad, Cudi Smaɛili, trabbut n Tamunt n Zemmur Lexmisat. Tannayd ɣid taɣ anefray, neɣ d asleɣmay Sergio Lobera. Mnid Fawzi Jamal, asleɣmay ameɣribi, d usleɣmay igan zi tmazirt n Spanya. Muḥemmed Lyusfi ɣer tnila tafasit, ɣer Muḥemmed Bucta, neɣ d Aberhun, neɣ d Lmehdi Lxellaṭi. Lmehdi Lxellaṭi, takurt-nnes, Zayd, neɣ d Lemrabeṭ. Tenjem takurt i Nusayr Lmimuni. Taɣul ɣer umurar Grada, Saɛid Grada, ɣef ufus, yusi-tt umurar n trabbut n Ittiḥad Zemmur Lexmisat. Saɛid Grada nna d-ikkan trabbut n Olympique Xribga, tidun takurt ɣur-s g uḍar azelmaḍ, ɣer tnila tazelmaḍt, ɣer Anas Lemrabeṭ, Anas Lemrabeṭ lli da Zzuhri, isḍer-t Zzuhri, isensi unefray. Ha azenzri xef Zzuhri, Yusef Zzuhri nna isḍern Anas Lemrabeṭ. Anas Lemrabeṭ nna d-yujjan anezgum ameqqran i trabbut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, lli ur yamu g lbuṭula n umaḍal n trubba, كأس العالم للأندية. Imcinna nsiwel, iffeɣ Lmeɣrib n Tiṭṭawin sdat Auckland City n New Zealand s tiyitiwin n umyayar, الضربات الترجيحية. Takurt ɣer imurar n trabbut n Lexmisat. Irura-tt-id umurar Anas Lemrabeṭ. Takurt g ammas. Azenzri i trabbut n Tamunt n Zemmur Lexmisat. Zakaria Lcekr, takurt taɣezzaft, macan anefray isensi. Da ittini azenzri xef umurar Yahya Coulibaly. Amurar Yahya Coulibaly nna d-ikkan tamazirt n Mali, amurar izayd 1986. Isul umɣabal isemmiḍ, turmitin nna d-iddan g tusdidin timezwura i trabbut zi Zayd Krouch d Zuhir Benwaḥi. Dart uyenna ur nannay awd yat turmit ar tusdidt 29. Isemmiḍ umɣabal inger trubba s snat. Takurt taɣezzaft ɣer Nusayr Lmimuni, macan teffeɣ-as takurt i Nusayr Lmimuni, amurar n uzir n wammas. Ṣṣura, Sergio Lobera. Sergio Lobera, amurar, neɣ d asleɣmay d-ikkan tamazirt n Spanya, d-ikkan Barcelona. Takurt iceqqan, macan Zakaria Lcekr ikemmel takurt i uḥeṭṭay n trabbut-nnes. Nsiwel ɣef Sergio Lobera, amurar, neɣ d anefray, neɣ d asleɣmay amaynu nna yumẓen Lmeɣrib n Tiṭṭawin n usbuɛ-a. Netta ɣur-s taqriban 37 n useggas, ikka iga asleɣmay 8 n useggas, inger 99 d 2007, n imeẓẓyan n La Masia n Barcelona, n FC Barcelona. Yun wammas n usilɣ nna ittuyassen g lmajal mi da ttinin La Masia, neɣ d merkez n ttekwin mi da ttinin La Masia, FC Barcelona. Lmeɣrib Tiṭwani txezzi-t i Sergio Lobera. Nna nessen, ilihan Lmeɣrib n Tiṭṭawin, da tla imcinna da ttinin tiki-taka, da tga ula trabbut n FC Barcelona. Zi tnila yaḍn Sergio Lobera, netta igan asleɣmay nna d-issilin cigan n imurar imeqqran. Tiṭṭawin. Aɣul ɣer imezdaɣ n Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Takurt ɣer umurar n Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Tazelmaḍt ɣer Anas Lemrabeṭ. Takurt i Nusayr Lmimuni. Ɣer tnila tafasit. Takurt ikkat-tt ɣer Dembélé. Ɣer Benwaḥi. Lcekr. Sadiqi, takurt ɣer Lmenasfi. Takurt ɣer umurar n Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Yerwi-tt Zzuhri. Lɛumari. Iḍer uzenzri. Xef Nusayr Lmimuni, 8 n trabbut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Nna iseḍren Lɛumari. Tsul tyafut amya mnid amya, tusdidt tis 35 inger Lmeɣrib n Tiṭṭawin d tamunt n Zemmur Lxmisat. Tikkelt yaḍn azenzri, nna n wid deg udi n uzenzri, nɣed laxṭa. Zayd Kerruc, nna ur iḍhir s wudem-nnes ittyassen. Tikkelt yaḍn ɣer umurar n trabbut ntaɛ tamunt n Zemmur Lxmisat. S ixef, nɣed s ugayyu, nɣed s uqerru. Ta tikkelt yaḍn, ɣer tnila taẓelmaḍt. Sadiqi, teffeɣ-as takurt. Sadiqi, nna igan aneflus, nɣed lɛamid, n trabbut n tamunt n Zemmur Lxmisat. Sul yemmud, nɣed tayafut amya mnid amya. D uɣatal wis sin i Bucta. Bucta, nna yumẓen aɣatal, nɣed inḍar, wis sin, zi tnila n Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Takurt taɣezzaft, maca nna idda-d umurar n trabbut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, nna igan Aberhun, nna iwet takurt s ixef, issufeɣ-tt. Bucta, mec nenna, nna yumẓen aɣatal wis sin, zi tnila n trabbut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, titi n tɣemmert, macan teffeɣ takurt. Tewwet berra n tratsa n Muḥemmed Lyusfi, aḥeṭṭay n trabbut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Nna nta isi izayd 1991, ta idda-d zi tinmel n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, ɣer lfi'at, ɣer ansa n usileɣ, ɣer merkez ttekwin Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Nta wala Muḥemmed Bucta, wala umurar Anas Lemrabeṭ, wala Nusayr Lmimuni, wala Lmehdi Lxellaṭi, wala Zayd Kerruc, ay txiẓi lan nna imurar amwi. Yek trabbut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, imurar nna d-ikkan ansa n usileɣ nɣed merkez ttekwin n Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Nusayr Lmimuni, takurt taɣezzaft. Macan ur ntiw takurt amurar Fawzi Ɛebdelɣani. Fuad Baba Ɛella, aḥeṭṭay wis sin n trabbut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, aḥeṭṭay nna d-ikkan lbuṭula n Fransa, n imaswaḍ nɣed lhuwwat. Bucta. Irura takurt ɣer Aberhun. Xellaṭi. Xellaṭi, takurt taɣezzaft. Tewwet g Zzuhri, nanna-nni Zzuhri. Da yettmuttuy izizirgen n umseɣlay. Judi Smaɛili, d ssbab n takurt-a. Titi n uzrin ɣer izirg tikkelt yaḍen. Niweḍ ɣer tusdidt tis 38. Mec nenna tarabbut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, ilazem ad terru y umɣabal-a, bac ad tmutti yumwallan ɣer di tertib, ad teqqim i leṣfuf imezwura. Tansen n wid ya tis xemsa. Lmeɣrib n Tiṭṭawin, igan tis xemsa s 21, mec terra ass-a ad ɣur-s tili 24, ad teddu temsasa d tamunt Lkawkab Lmeṛṛakci d Ulampik Xribga, 24, ṣṣef wis kraḍ. Mec nenna Lwidad Lbiḍawi ntat ad yiwin dɣi tamsemɣurt n lexrif neɣd buṭulat lexrif, 26 tuddimt, ḍart mi temseɛnaq d Ulampik Xribga, s iɣrem n Xribga, yulmu lfusfaṭ, 26 tuddimt, Lwidad n Iɣrem Umlil ntat ad yan aṣaḍ n lexrif neɣd baṭal n lexrif. Ḍar-as tarabbut n Rraja Lbiḍawi, s ya tuddimt, yeɛni bḍan, 25, ttat s lbuṭula, i temsemɣurt inyir d yas umenzaɣ inyir Lwidad Lbiḍawi d Rraja Lbiḍawi, neɣd Lwidad n Iɣrem Umlil d Rraja n Iɣrem Umlil, Lkawkab Mṛṛakci, Ulampik Xribga, Lmeɣrib n Tiṭṭawin, Lfetḥ Rribaṭi, Lḥasaniya n Ugadir, Ddifaɛ Lḥasani Ljadidi, aseggas tdxul f lbuṭula, illa umenzaɣ inyir cigan n trubba nna imqerrab nyir-asen, d nta f Lḥasaniya n Ugadir, dɣi ula ntat ɣur-s, ḍart may terra asnaṭ, Lfetḥ Rribaṭi ɣur-s 24 tuddimt, ula ntat temsasa ula ntat d Ulampik Xribga d Lkawkab Lmeṛṛakci. Lfetḥa teqqim ɣur-s 21, Lmeɣrib n Tiṭṭawin mec nenna 21, mec terra 24. Nahḍat Berkan 19, ḍart may temseɛnaq. Nadi Lqniṭra teqqim i 18, ḍart may texser. Lǧic n Tgeldit 20, da d yemmut yumwalla ḍart, neɣd 18 ula nta, ḍart may temseɛnaq. Cabab Rrif Lḥusima teqqim i 17, Ulampik Asfi 19 n tuddimt ḍart mi terra, Ttiḥad Zemmur Lxmisat 11, da nennay mezdat teffeɣ ass-a. Lmeɣrib Lfasi zi 11 ɣer 13, Cabab Aṭlas Xnifra texser asnaṭ ḍat trabbut n Rraja Lbiḍawi. Mɣar texser Cabab Aṭlas Xnifra, n iɛerrim n Aṭlas Xnifra, yan umɣabal ameqqran. Nanni Rraja Lbiḍawi taɣul-d ɣer ussan-nnes dɣi, xemsa n imɣabalen imeggura, Rraja Lbiḍawi terra rebɛa n tikkal, temseɛnaq yiwet, mseɛnaq nnatya asbiɛ txizrin i Berkan. Nnehḍa Lberkaniya, umɣabal nna tezri tabadut tamaziɣt. Takurt taɣezzaft, macan Lyusfi irura takurt-a, tikkelt yaḍen. Iwet Zakariya Lecger, teffeɣ. Tusdidt tis 41. Ma idgan amɛin igum ɣer bɣalt, tinfulin tiwraɣin, nɣed iɣatal. Ɛebdelɣani Fawzi d Bucta, Muḥemmed Bucta, zi tnila n Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Zakariya Lecger, zi tnila n trabbut n tamunt n Zemmur Lxmisat. Mec nsiwel xef trubba nna irran ciyyan, d nta f Lkukeb Mṛṛakci, ntat id irran sebɛa n tikkal. Ntat id yan tamezwarut, tikkal nna ik terra. Tarabbut nna irran qel, ya tikkelt, ntat id yan Lmeɣrib Fasi, tikkelt, zayd tis snat asnaṭ, ya Qniṭra. Nna di Lqendert. Tarabbut nna imseɛnaqen ciyyan tiyat Nnehḍa Lberkaniya, tesɛa n tikkal, asnaṭ tis 10 n tikkal. Nettat a ɣer illa rrqem lqiyasi. Tirubba n ur imseɛnaqen ciyyan jat Cabab Aṭlas Xnifra, snat tikkal, Lulampik Xribga, snat tikkal. Lwidad Lbiḍawi, nettat ay iyan tarabbut nna ixṣern xs yiwt tikkelt. Berkan texṣer snat tikkal. Cabab Xnifra ayd iyan tarabbut nna ixṣern ciyyan. Izirig n umseɣlay amezwaru iyat win Lḥasaniya n Ugadir, 26. Izirig n umseɣlay nna iḍeɛfen kul g lbuṭula iyat win Cabab Aṭlas Xnifra s 10 nna izemmem. Izirig amastan amezwaru iyat win Olympique n Xribga s 8. Lkukeb tuzemmem ɣif-s 11. Izirig amastan neɣd ddifaɛ nna iḍɛfen kullu iyat win Ḥasaniyat Agadir s 25, meqqar ɣur-s izirig n umseɣlay neɣd lhujum nna iẓin, ɣur-s ddifaɛ neɣd izirig amastan nna iḍɛfen s 25. Lḥusima s 23, ḍar-as Cabab Aṭlas Xnifra s 21. Takurt ɣer trabbut n Muḥsin Yajur. Macan teffeɣ-as takurt. Titi n teɣmert ayd ittini Jalal Ḥakam, anefray n umɣabal, i Muḥsin Yajur. Imci nna nenna i umɣabal n wasnaṭ, tarabbut nna isburzen cigan tiyat Rraja Lbiḍawi. Titi n teɣmert. Ɣer ammas n umekkuẓ n tmegga, macan idda-d Lmnaṣfi. Iwet takurt s ugayyu, tikkelt yaḍn ɣer imurar n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, macan tedda takurt tikkelt yaḍn. Imci nna nenna, amɣabal isul iṣemmiḍ. Ftan, yiwḍ umɣabal tizi nna ran imannayen nna da iṭfurn, neɣd lɣaci nna da iṭfurn amɣabal g ulmu n Saniyat Rrmal ilqen itran, neɣd usays n Saniyat Rrmal ilqen itran, ula imannayen nna da iṭfurn amɣabal xef ubrid n tbadut Tamaziɣt. Sadiqi. Lmnaṣfi. Ɣer tnila taẓelmaḍt ɣer Sadiqi, irura takurt ḍart. Lɛumari. Macan Bucta ayd issufɣen takurt. Sadiqi nna igan, imci nna nenna, lɛamid neɣd anflus trabbut tamunt n Zemmur, misal. Sadiqi, tikkelt yaḍn, takurt taɣezzaft. Macan iwin-t imurar n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, Bucta. Mimuni, Lxellaṭi. Takurt taɣezzaft s imurar, Rafiq Ɛebd Ṣṣamad. Macan teffeɣ takurt. Ur tt-in yiwḍ Anas Lemrabeṭ. Anefray amaray, neɣd anefray wis kuẓ, nna igan Yusef Zeryaḥ. Yusi snat tusdidin n uzemz nna da d-izayd Jalal Ḥakam, nna igan anefray n tuẓẓumt, neɣd anefray n wammas n umɣabal. Amɣabal-a nna ur iceqqin cigan xef Jalal Ḥakam. Amɣabal nna yumẓ s ifassen n uzzal, imci nna nttini. Lmnaṣfi. Tanila taẓelmaḍt, taɣul, taɣul ɣer Lmnaṣfi. Macan yumẓ-t Bucta. Ɣer Aberhun. Aberhun. Lxellaṭi. Lemrabeṭ. Lemrabeṭ izri takurt i Fawzi Ɛebdelɣani. Fawzi Ɛebdelɣani irura takurt ɣer ḍart. Lxellaṭi Lmehdi. Takurt taɣezzaft, macan teffeɣ takurt ɣer izirig. Nkcem tusdidt tis snat n uzemz nna ittuzayden. Tayafut 0 mnid 0, inger trabbut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, trabbut n tamunt n Zemmur Lxmisat. Turmitin n umɣabal drusent cigan, turmit i Kerruc, tusdidt tis 7, turmit i Ben Waḥid Ras, tusdidt tis 9, turmit yaḍn i Rafiq Ɛebd Ṣṣamad, takurt nna iwet zi titi n uzenzri, nna yumẓ ḥetta intrasa Yunes Jalil. Ma ɣir ayen neɣ tara imurar neɣd takurt, dig-s cigan izenzri, dig-s cigan tikkal ay tebda takurt. Dembélé. Yahya Coulibaly. Dɣi ay d-isinṣi Jalal Ḥakam xef tmeddawt n uzyin amezwaru, neɣd udem amezwaru, inger n ismun, n umɣabal ismun Lmeɣrib n Taṭṭawin, trabbut n tamunt n Zemmur Lxmisat, s tyafut nnsen, 0 mnid 0. Imannayen n tbadut Tamaziɣt, inger-ax id-un ard ibdu uzyin wis sin. Azul tikkelt yaḍn, imannayen n tbadut Tamaziɣt, d akk mani g tellam, jaj n tmazirt ula berra n tmazirt, merḥba yes-wen g yiwen umuqqar, iddan uzyin wis sin n umɣabal ismun inger trabbut n Lmeɣrib n Taṭṭawin, tamunt n Zemmur Lxmisat. Azyin amezwaru, imci nna tṭfurm, icemmel s 0 mnid 0 inger snat trubba. Illa umaynu yumɣabal, ma ityan, yeffeɣ Zayd Kerruc, nna mi nixef nsiwel, nna ur illi gwassens yuzyin amezwaru, ikcem gwansens Selman Weld Lḥaj, Selman Weld Lḥaj, nsent ad itturar i tnila taẓelmaḍt, Zayd Kerruc, itnili, itturar izirg n wammas, ad idda ad yaǧ Selman Weld Lḥaj, ad ican ar ɣi tnila taẓelmaḍt, Lmeɣrib n Taṭṭawin, nna yidda ad yaf umurar Jud Ismaɛili tamukrist tameqqrant, Selman Weld Lḥaj, nna nessen, amurar n ifessus, nna ad issufuɣen takurt s uḍar aẓelmaḍ, ɣer ammas n umekkuẓ n tmegga. Ad nsekti s uyaluf n trabbut nɣ d n trubba snat, zi tnila n trabbut Lmeɣrib n Taṭṭawin, Muḥemmed Lyusfi, Lmehdi Lxellaṭi, Anas Lemrabeṭ, Yusef Bucta, Nuṣayr Lmimuni, Rafiq Ɛebd Ṣṣamad, Saɛid Grada, Fawzi Ɛebd Lɣani, Muḥsin Yajur, Zayd Kerruc, nna imcinna nna yuǧǧa ansa nnes i Selman Weld Lḥaj, Muḥemmed Abrhun, d useɣmay iya-t Sergio Lobera, nna iyan zi tmazirt n Spanya, imedsan nɣ d الاحتياطيين, Fuad Baba Ɛla aḥeṭṭay wis sin, Lmehdi Ɛazim, Muḥemmed Megɛazi, Muḥemmed Saɛud, Bilal Zeryuḥ, Anwar Ḥedwir, Selman Weld Lḥaj, nna ikecmen yuzyin wis sin. Zi tnila n Tamunt n Zemmur Lxmisat, Yunes Jalil, Ḥasan Buzgan, Jud Ismaɛili, Zakariya Lecqer, Amin Ṣadiqi, Ayyub Sekkuma, Ɛebd Rezzaq Lmenṣfi, Jawad Lɛumari, Yusef Zuhri, Yeḥya Kulibali, Zuhir Benwaḥi, aseɣmay iya-t Fawzi Jamal, imedsan, Murad Izem d aḥeṭṭay wis sin, Masiri Dembélé, Bubker Kungu, Usama Ijruṭen, Ḥamza Asrir, Muḥemmed Jawad. Imcinna nna llan imurar, s lxuṣuṣ zi tnila n trabbut n Lmeɣrib n Taṭṭawin, nna yellan itran n Lmeɣrib n Taṭṭawin, nna ur yamun yimɣabal-ad, uǧǧan azwum ameqqran i Lmeɣrib n Taṭṭawin, s lxuṣuṣ Zuhir Naɛim, ikkan iyan anegmar nɣ d heddaf n lbuṭula n ndaḍant, Murtada Fall, nna iyan yiwen zi trsal n izirg amasten nɣ ddifaɛ n trabbut n Lmeɣrib n Taṭṭawin, Ɛebdelmula Lherdumi, nna iyan yiwen zi inegmar n lbuṭula. Kull nsen turtsen, Jḥuḥ, Aḥmed Jḥuḥ, nna ɣer llant rebɛa n iɣatan, nna ismun rebɛa n iɣatan, d Xeḍruf, Ɛebdelɛaḍim Xeḍruf, nna ittusufɣen i umɣabal ameggaru ismun Lmeɣrib n Taṭṭawin d iɛerrimen n Laṭlas n Xnifra, iɣrem n Xnifra, i usbiɛ nna izrin, nna tekka trabbut n Lmeɣrib n Taṭṭawin, tedda trabbut n iɛerrimen n Laṭlas n Xnifra s 4 mnid 2. Takurt tikkelt yaḍn i tnila taẓelmaḍt di trabbut n Lmeɣrib n Taṭṭawin, macan teffeɣ. Ḍart ma id-ikcem g takurt umurar Jud Ismaɛili. Takurt tikkelt yaḍn ɣer Lmehdi Lxellaṭi. Rafiq Ɛebd Ṣṣamad tɣed Grada nna yaɣun ɣer ḍart. Rafiq Ɛebd Ṣṣamad ula Grada, imurar n Olympique Xribga. Olympique Xribga nna ikkan ndaḍant temmwa tadurt teggez. Dɣi taɣul tburz aseggas-a g lbuṭula n useggas-a. Dɣi tekkat yat tis snat, dɣi taɣul ad tis kraḍ, imcinna nna yum wallan tad Lkukab Lmerrakci d Ḥasaniyat Agadir. Lmeɣrib n Taṭṭawin ulan tamcirt n ass-a, takurt ɣer Fawzi Ɛebdelɣani. Oh, takurt iceqqan i Fawzi Ɛebdelɣani. Ituzdi tis 4. Macan ilemzaɣ n trabbut Tamunt n Zemmur Lxmisat ssufɣen takurt-a. Agmuḍ nɣ d tyafut 0 mnid 0. Inger trubba snat. Mɛa Fawzi Ɛebdelɣani. Ituzdi imcinna nna tis 4. Tis 49. Fawzi Ɛebdelɣani n iwt n takurt, macan ur nit iwṭṭ ara ttan uḥeṭṭay n Tamunt n Zemmur Lexmisat, Yunes Jalil. Isul umurar n Lmeɣrib n Tiṭṭawin iḍer. Ɛebd Ṣṣamad Rafiq. Nnan wid turmitin drus n tyum ɣabal. Tifrwin rɣant, darajat rɣant, zi tnila n imannayen, ugar n 8000 n umannay, idir 8000 ar 9000 n umannay, ay d-iddan ad ictellal Lmeɣrib n Tiṭṭawin, macan Lmeɣrib n Tiṭṭawin ass-a, imcinna n amɣabal isemmiḍ, ini ras trabbut Ttiḥad Zemmur Lexmisat, neɣ d Tamunt n Zemmur Lexmisat. Rafiq Ɛebd Ṣṣamad iḍer, is iɣ ad icemmel amɣabal, neɣ d uhu. Nsiwel g uzyin amezwaru xef trabbut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, ad nsiwel xef trabbut n Tamunt n Zemmur Lexmisat, n damin-nna, ta taydeg-an tameggarut, tad Cabab Aṭlas Xnifra, neɣ d iɛerrimen n Aṭlas n Xnifra, trabbut n Lmeɣrib n Fas, inas mur snat, li tetzad, neɣ terra, Nadi Lqenḍert, iɣrem n Qniṭra. Ssnen wid tarabbut, iffeɣ Rafiq Ɛebd Ṣṣamad. Wali ɣir ad icemmel amɣabal, ittusufeɣ. Ddan annay asnif n wis sin. Zi tnila n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, ḍart ma id-iffeɣ Kerruc, ikcem Selman Weld Lḥaj. Nuṣir Lmimuni, tikkelt yaḍ ziɣ. Lmnaṣfi, takurt, Ḥasan Buzgan, takurt taɣzzaft Lmehdi Lxellaṭi. S uqcac, neɣ d s ugayyu, neɣ s ujeddif, neɣ d aqerru, imcinna da ttinin Iẓeyyan. Rafiq Ɛebd Ṣṣamad, idda-d yaɣul, ad icemmel amɣabal. Ikcem, yukem Rafiq Ɛebd Ṣṣamad. Tucan as isufar berra n ulmu, imcinna da ittini uzref. Nuṣir Lmimuni. Ɣer Bucta. Macan Ḥasan Buzgan s ixef, s ugayyu. Takurt ɣer imurar Lttiḥad Zemmur Lexmisat. Ittusṭer Nasri, macan tikkelt yaḍ takurt ɣer Rafiq. Rafiq! Macan amurar Fawzi Ɛebdelɣani ur t-tiwiḍ takurt, dart ma id-ikcem Zakariya Cekr. Nannay taylalin, neɣ d lmudarrajat, neɣ d tifrwin rɣant. Da ssuturn imannayn ay ttirin ta n Lmeɣrib n Tiṭṭawin ad teffeɣ terra i umɣabal-a. Sin yimɣabal, sin imggura. Lmeɣrib n Tiṭṭawin irra-t Nehḍa Lberkaniya, 2 mnid 0, tasutlt 16, 2 mnid 1. Tikkelt yaḍ taɣul takurt ɣer Rafiq Ɛebd Ṣṣamad. Issufeɣ takurt, idda-d umurar Ḥasan Buzgan. Taɣul ɣer Grada. Grada nna yumẓn ansa n Abrhun d Lxellaṭi nna yulin, llan sin imurar ɣezzifen, idda Bucta. Bucta, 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 yeslumt takurt! Titun tizlin, macan iberrmen. Tad xidrus ma yedda tintannay yilmut. Takurt nta, amtad. Yan umurar tikkelt yaḍ. Ayyuz i aytmatneɣ, الوحدة المتنقلة tis 6, neɣ d tamunt itmussun, Nureddin Rriyaḍi, nna igan aselway n lweḥda tis 6, d Muḥemmed Busta, nna igan amsufeɣ, neɣ d lmuxrij, xef wallus nna d akkan imannayn n tbadut tamaziɣt. Takurt ɣer imurar n trabbut Lexmisat. Koulibaly. Ṣṣamad, takurt taɣezzaft, icaf Fawzi. Neɣ d Selman Weld Lḥaj. Ur ten-tiwiḍ takurt. Dɣi nannay illa umussu zi tnila n Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Grada. Nuṣir. Ɛebd Lmehdi Lxellaṭi. Nuṣir Lmimuni. Muḥemmed Abrhun. Neɣ d Lxellaṭi ɣer Abrhun. Abrhun ɣer Rafiq Ɛebd Ṣṣamad. Rafiq Ɛebd Ṣṣamad, takurt taɣezzaft. Irura-tt-id umurar n trabbut Littiḥad Zzemmuri Lexmisat. Nna igan Ayyub Skuma. Ayyub Skuma nna yurarn cigan n yimɣabaln. Yusa-d umurar nna d ikkan tarabbut, nna yurar kari tamuy tarabbut الدفاع الحسني الجديدي. Imci nna g trabbut Lwidad, nna ittyawssen cigan. Skuma. Takurt taɣezzaft. Ur nn tiwiḍ imurar n Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Teffeɣ takurt izirig. Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Zzehri. Yusef Zzehri. Waxxa imurar n izirig المستغلين, macan ad ik tallalt i inmzaɣ, neɣ d lmudafiɛin trabbut Tamunt n Zemmur Lexmisat. Muḥemmed Abrhun. Nuṣir Mimuni. Takurt taɣezzaft. Macan irura-tt-id tikkelt yaḍn Ḥasan Buzgan. Lmnaṣfi. Lmnaṣfi. Ɣa-d isiyyes i ufray. Yazen izri xef Selman Weld Lḥaj. Selman Weld Lḥaj nna yumẓn ansa n Zayd Kruc. Macan Lmeɣrib n Tiṭṭawin ur ta tɣiy a nn tawḍ taratsa n uḥeṭṭay Yunes Jalil. Ḥasan Buzgan, takurt taɣezzaft ɣer dat, ɣer Dembélé. Macan idda-d Abrhun. Muḥemmed Abrhun nna igan anmzaɣ n wammas, imci nna ka ttuɣra-yas ɣer trabbut tanamurt zi tnila n Baddu Zzaki. Yan ukan umɣabal g trabbut tanamurt-nneɣ. Titi n tɣmert i Tamunt n Zemmur Lexmisat, zi tnila tafasiyt. Ɛebbas nqeṣ tebqa, macan Ddendi. Tikkelt yaḍn tcar inger imurar n Lmeɣrib n Tiṭṭawin d trabbut, imurar n Lexmisat. Tikkelt yaḍn taɣul ɣer dart. Ḥasan Buzgan. Neɣ d amurar Ṣeddiqi. Takurt taɣezzaft, Ṣeddiqi ɣer Benwaḥi. Benwaḥi isiɣ ad yameẓ takurt, yiwi-tt-id umurar n Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Jalal lḥakam, sensi zenzri. Jalal lḥakam ar dɣi, ha Lmrabeṭ ha-t yiwi takurt-a. Jalal lḥakam ar dɣi illa ɣir sidan, macan ɣir isawel d ana zenzri, ديال الخطأ. Maɣar i ufray. Yan umaynu g البطولة الاحترافية. Takurt tagezzult nna ur t-kan iteqqel Bucta. Yiwi-tt-id Abrhun, Lxellaṭi, Nuṣir Lmimuni. La tessutur takurt tidi ras, macan imci nna ur telli l'efficacité ɣer imurar n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, imci nna myarn, imci nna wulfen g imɣabaln n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, xuṣuṣan imɣabaln ddeɣ imggura. Nannay Lmeɣrib n Tiṭṭawin terra Nehḍa Lberkaniya s 2 d 0 g tsutlt 16, imci nna terra Cabab Aṭlas Xnifra, neɣ d iɛerrimn n Waṭlas Xnifra, tasutlt 14, terra 4 mnid 2. Di jan yezwu men iɛerrimn n Waṭlas Xnifra ukan din. Dart xseren yan, dart ma yedran Tamunt n Zemmur Lexmisat. Lexmisat xseren i tmazirt-nsen 4 ɣer 2. Ɛawd xseren d Rraja Lbiḍawi s 3 mnid 0. Mɣar dɣi tirubba n ɛari n Laṭlas Lexnifra, zigsent xuṣuṣ, Muḥemmed nnejm, itri n Cabab Aṭlas Xnifra, nna da ɣir s ttenna g cigan n trubba, digsent Lbenzert n Tunes, digsent Lwidad, Ljic Lmalaki, Rraja Lbiḍawi. Ṣediqi ad issifeḍ takurt mnid Rafiq Ɛebdeṣṣamad, Ɛebdeṣṣamad, Bucta. Bucta, Ɛebdeṣṣamad Rafiq. Ɛebdeṣṣamad Rafiq imci nna ikkan ɣer Olympique Xribga, Lwidad Lbiḍawi, Olympique Asfi. Lmnaṣfi, Lmnaṣfi, Lmnaṣfi ɣer Zzuhri. Mnaṣfi yuzen takurt ɣer dyal tafasit ɣer Zzuhri. Zzuhri, Zzuhri, Zzuhri issufeɣ takurt. Macan ittaḍ Lmehdi Lxellaṭi. Teffeɣ takurt inger inemzaɣen n trabbut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Ɛebdeṣṣamad Rafiq. Azenzri xef Zuhir Ben Waḥi. Takurt taɣezzaft. Is ɣa tt-inn yaweḍ Muḥsin Yajur? Muḥsin Yajur. Anefray, anefray amray da ittini tin trabbut n tmunt n Zemmur Lexmisat. Anefray amray amezwaru nna igan Xalid Lḥiyan. Kullu-nsen igan zi taḍa n Ddar Lbiḍa tameqqrant, عصبة الدار البيضاء الكبرى. Jalal lḥukkam. Xalid Lḥiyan. Ɛebdelɣafur Xiḍer. Ṣediqi. Macan issufeɣ Ṣediqi. Izil i trabbut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Amin Ṣediqi, igan aneflus neɣd lɛamid n trabbut n tmunt n Zemmur Lexmisat. Takurt ɣer umurar Fewzi Ɛebdelɣani. Yut-d Amin Ṣediqi, teffeɣ. Tga tin tiɣmert, nna ɣra yut umurar nna imyaren ad iwwet takurt, Rafiq Ɛebdeṣṣamad, nna da ikkat s uḍar azelmaḍ. Ɣer ammas n umekkuẓ, ikkat Rafiq Ɛebdeṣṣamad, macan tut Ṣediqi tikkelt yaḍen. Taɣul ɣer Bucta. Bucta, Muḥemmed Bucta. Ɛadyu. Ɛadyu. Craḍ imuraren: Selman Weld Lḥaj, d umurar Nuṣir Lmimuni, d umurar Muḥsin Yajur, kullu-ten g Ssaɛudiya. Da nettini alus neɣ الصهر, iwi-d craḍ imuraren nna g Ssaɛudiya. Rafiq Ɛebdeṣṣamad, tikkelt yaḍen. Yuzen takurt taqeṣṣart, macan g ifassen n unḥḍay n tratsa n trabbut n tmunt n Zemmur Lexmisat, nna igan Yunes Jali. Takurt s uḍar azelmaḍ. Takurt taɣezzaft. Ɣur-neɣ tiyuḍa n sin s unefray-ad, llant imci nna zi tizwiri. La ma yuzen amezwaru, la ti tizwiri, ula ti wiss sin. Kud digs izenzriten, la imuraren n tmunt n Zemmur Lexmisat ula zi imuraren. Takurt taɣezzaft nna iwwet Lɛemri. Yaɛni Muḥemmed Yusfi iffeɣ ansa-nnes. Yuzen-tt macan teffeɣ takurt. Tga tin tanut i trabbut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Aberhun, tas-d takurt Aberhun. Ben Waḥi. Azenzri xef Ɛebdeṣṣamad Rafiq, nna idḥi umurar Ben Waḥi. Zuhir Ben Waḥi s ufus. Niweḍ tusdidt tis 64. Midden n lamn n Tiṭṭawin nna itteggan tamsumant taxatart, teffeɣ-nn lmuqabala, teffeɣ-nn bla lmujrayat. Lobera, Sergio Lobera. Fewzi Jamal. Fewzi Jamal imci nna nannay ar tusdidt-a tsusem-as tyafut. Lobera nna irezzun ad iffeɣ ɣer rray lmuqabala. Ad iffeɣ s yan usenti izilen. Lobera imci nna nannay isul imeẓẓiy, 37 n useggʷas. Takurt taɣezzaft. Dembélé. S ixef, neɣd s uqcac, neɣd s uqerru, neɣd s ugayyu. Fewzi Ɛebdelɣani. Rafiq Ɛebdeṣṣamad, Nuṣir Lmimuni, Sɛid Grada, Lmehdi Lxellaṭi, irura-d takurt, Mimuni, Nuṣir, Aberhun. Imuraren n Lmeɣrib n Tiṭṭawin da ssduren takurt ṭṭerf, macan tenḍu takurt imci nna s ran ɣer dat Bucta. Muḥemmed Bucta, nna igan anemzaɣ n ljiha tafasit neɣd المدافع الأيمن. Amurar nna isulen imeẓẓiy, igman i trabbut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, izayd 1990, ikka-tt-in ilmed g wansa n usileɣ, neɣd مركز التكوين n Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Netta zi ljiha tafasit, Lmrabeṭ zi ljiha tazelmaṭ, s sin-sen umun i lbuṭula n umaḍal, neɣd amenzaɣ n umaḍal n trubba, كأس العالم للأندية. Coulibaly teffeɣ-as tkurt. Yaḥya Coulibaly. Amurar d-ikkan tamazirt n Mali. Mali nna ittamun g lkas n Ifriqya, amenzaɣ lkas n Ifriqya. Nit tsɣim 17 kbira tmazirt غينيا الاستوائية. Darat mayd Lmeɣrib issuter tasmutti, neɣd tasmutti n uzmez-nnes s ssibt n tmaḍunt n Ibula. Macan الكونفدرالية الإفريقية ur teqbil tasmutti, tawi-t ɣer tmazirt n غينيا الاستوائية. Macan tirubba nna iwatcyan, tirubba-ad urirent s umawaḍ, darat mayd annayent الخصوصية lmuten غينيا الاستوائية. Takurt ɣer Amin Ṣeddiqi. Benwaḥi. Lmnaṣfi. S tnila taẓelmaṭ Lɛumari. Lɛumari. Tas takurt. Mehdi Lxellaṭi, takurt bezzaf. Lhacmi, neɣd Zakariya Lecqer. Ayyub Skuma. Ayyub Skuma nna mci nenna neḍfur, la y uzin amezwaru, la y uzin wiss sin, ur id Ayyub Skuma nessen. Ayyub Skuma nna ur ta yaɣul ɣer uswir nna s ittwassen, Ayyub Skuma d, s lxuṣuṣ, trabbut n Lwidad n Iɣrem Umlil. Aberhun. Rafiq, taɣul tikkelt yaḍ ɣer Nuṣir Lmimuni, ɣer tnila taẓelmaṭ. Lmrabeṭ. Irura takurt i Lmehdi Lxellaṭi. Lmehdi Lxellaṭi, mci nenna amurar ikkan Ṭanja, tarabbut n Bni Mellal. Amurar isxesren titi n umergid, titiwat n umyagar, yuwt titiwat n umyagar nna dat Auckland City. Nna y teffeɣ Lmeɣrib n Tiṭṭawin y umɣabal amezwaru. Darat uynnaɣ llan inezwumen ɣer Ɛaziz Lɛamri, lli ras din ibedda d Lmeɣrib Tiṭṭawin. Meqqar da ttinin wiyyaḍ, iqqima Ɛaziz Lɛamri zi inefrayn neɣd zi isleɣmayn nna ikan i takurt n tmazirt-nneɣ, darat mayd yiwi snat tmesmɣurin d trabbut Lmeɣrib Tiṭṭawin 2011, 2012, d 2013, 2014, nḍadant snat tikkal. Mci nenna anzwum Lmeɣrib n Tiṭṭawin ass-a mayd t-igan, imurarn nna ur yumun, mci nenna Zuhir Nɛim, Murtaḍa Fal, Ɛebdelmula Lherdumi, Xeḍruf d Jaḥuḥ. Xemsa n imurarn lli gan tirsal Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Ula Zid Kruc, awd netta lli ikcem, macan ur illi y uswir-nnes nna s ittwassen, Zid Kruc. Lmnaṣfi. Jud Smaɛili. Ad tt-yazen takurt ɣer ammas n umkuẓ n tmga. Kulibali. Macan Jalal lḥakam d yad inna-as zri. La nannay Rafiq Ɛebdeṣṣamad ula Saɛid Grada kullhum sin da ttaɣuln ɣer darat ad cin tallalt, ammi Lmeɣrib Tiṭṭawin neɣd teksuḍ neɣd teggwed zi trabbut tamunt n Zemmur Lxmisat. La nannay takurt teddu ɣer ḍeffir neɣd ɣer darat, ɣer imurarn neɣd inemzaɣ Lmeɣrib Tiṭṭawin, macan ur da tawḍ mci nnas ran imurarn Lmeɣrib Tiṭṭawin, ur da tawḍ imurarn n izir n umseɣlay. Llan lultrat n Tiṭwan, Tiṭṭawin. Vamos Atleti, nna igan yuwt lultrat nna ittwassen Lmeɣrib n Teṭṭwan. Siempre Paloma, nna igan ultra n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, nna da iḍfur Lmeɣrib n Tiṭṭawin aynna tekka. Tella yat tlafit yaḍ nna da ttini: niwi-d ussan n nunaya, nsul nra cigan, cigan n tmesmɣurin, neɣd lalqab, i Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Lmnaṣfi nna iḍfar takurt-a. Lmrabeṭ. As Lmrabeṭ. Ur nniɣ tiweḍ takurt. Anzwum Lmeɣrib n Tiṭṭawin, izir n umseɣlay. La ur da ttawḍent tkurin. Takurt ɣer imurarn, ɣer Jud Smaɛili. Taɣul ɣer tnila tafasit, macan teffeɣ-as i Zuhri. Yusef Zuhri nna da ittmuttuy zi tnila taẓelmaṭ ɣer tnila tafasit. Amurar nna da itturar s sin iḍarren. Drus n imurarn nna da itturar s sin iḍarren i tmazirt-nneɣ. Aberhun. Bucta. Irura takurt ɣer Aberhun. Mci nenna da teddu takurt-in i umurar Nuṣir Lmimuni, igan amurar n izir n wammas, yaɣul netta, yakka tallalt i imurarn n izir amastan, neɣd lmudafiɛin, neɣd inemzaɣ. Lɛumari. Jawad Lɛumari, amurar nna ikkan nadi n Lqendert. Takurt ɣer tikkelt-a n Lmeɣrib, tedda-s n imurarn n Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Ɣer Ayyub Skuma nna immuttin. Ɣer Lmnaṣfi, iddan ɣer tnila tafasit, Lmnaṣfi nna igan ddinamu n trabbut tamunt n Zemmur Lxmisat. Mci nenna mc teffeɣ tamunt n Zemmur Lxmisat temsaɛnaq g umɣabal-a, tayafut tiẓil i trabbut tamunt n Zemmur Lxmisat d usleɣmay-nnes, Fawzi Jamal. Skuma. Lmnaṣfi. Skuma. Tɛas takurt i Skuma. Taɣul tikkelt yaḍ. Jud Smaɛili. Lɛumari. Zuhri. Ti Murad. Oh. Titi n uzenzri. Tanfult tawraɣt. Tanfult tawraɣt. Yusef Zuhri. Tanfult tawraɣt Yusef Zuhri, nna isḍern Rafiq Ɛebd Ṣṣamad. Snat tanfulin ku tarabbut, Ɛebdelɣani Fawzi, Ɛebdelɣani d Muḥemmed Bucta, zi Lmeɣrib n Tiṭṭawin, Lecger d Zuhri, zi tnila n tamunt Zemmur n Lxmisat. Sul imannayn, mcinna da nṭfur, da kkan tallalt i trabut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Nna Dembélé, neɣd Yahya Koulibaly, ar isawal i Fawzi Jamal. Takurt i tnila tafasit, Lmnaṣfi. Zuhri. Lmnaṣfi ttas takurt. Fawzi, acan yella bgan sawdi. Amurar Muḥsin Yajur. Ṭṭart takurt nna d-ikkan ɣer amurar Rafiq Ɛebd Ṣṣamad. Da neḍfur taylalin d tiferwin n ulmu n Saniat Rmel, iɣrem n Tiṭṭawin. Inbdad imannayen, da kkan tallalt i Lmeɣrib n Tiṭṭawin, ttafan li tawt ar tratsa n uḥeṭṭay Yunes Jalil, macan ar dɣi, ar tusdidt tis 74, tekcem tusdidt tis 75, 15 neɣ 16 tusdidt temli d Lmeɣrib n Tiṭṭawin, mec tra teffeɣ terra i umɣabal-a, macan nannay wid tarabut n tamunt n Zemmur Lxmisat tbedda i umɣabal-a. Ur da ttaǧǧan Lmeɣrib n Tiṭṭawin ad t-yayen atra, Ṣadiqi. Nniṭ iwet takurt. Lɛumari. Lemrabeṭ, nna yumẓen takurt i Selman Wuld Lḥaǧ. Lemrabeṭ, Lemrabeṭ, Lemrabeṭ. Zedda ad issumx takurt. Acan anefray da sinsi. Titi n uzenzri. Xef Lemrabeṭ nna isḍern Jude Ismaili. Inzeɣ-t neɣd idfeɛ-t s ufus, a nannay. Seg wammas n tadawt. Jude Ismaili. Anmzaɣ n tnila tafasit n tamunt n Zemmur Lxmisat, nna ikkan Lmeɣrib n Tiṭṭawin, nna d ikkan tarabut n Ttiḥad Sidi Qasem, tamunt n Sidi Qasem, nna d itturin dɣi i lbuṭula n imaswaḍ neɣd lbuṭula n lhwat, nna illan i ammas n umwalla. Ḍart ma yecca cigan n imurar i Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Digs nnit Lɛamri, digs Bendris, Semmaṭ, Lumari, imurar imeqqran Lmeɣrib, neɣd tamunt n Sidi Qasem, neɣd Ttiḥad Sidi Qasem. Nna dɣi nannay taɣul ɣer imaswaḍ. Da ntannay wid anefray s ixef, Ayyub Sekuma. Anas Lemrabeṭ s uḍar azelmaḍ. Sadiqi. S tisflest tameqqrant, neɣd tiqa tameqqrant. S ixef, neɣd s uqcac, neɣd s uqerru isirs-tt i uḥeṭṭay n tratsa. Yaɣul umɣabal ɣer tasemḍi, semmiḍ umɣabal inger tamunt n Zemmur Lxmisat, Lmeɣrib n Tiṭṭawin, amya mnid amya. Tusdidt tis 77. Is tɣi tarabut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin ad d-itawi tesɛa n tuddimin, kraḍ imɣabaln neɣd uhu. Ḍart imcinna-nna ma yetterra النهضة البركانية، شباب أطلس خنيفرة. Takurt taɣezzaft ɣer ammas n umkuẓ deg-a, macan amurar Yeḥya Kulibali, nna iwten takurt, txezz-d usi, macan teɛreq cigan i tratsa n uḥeṭṭay Muḥemmed Lyusfi. Samir Iɛic, nna da neṭfur, nna yan asleɣmay amaray neɣd lmusaɛid n lmuderrib n trabut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, nna ikkan yumẓ Lmeɣrib n Tiṭṭawin, ḍart ma yedda Ɛaziz Lɛamri, macan dɣi yedda-d Sergio Lobera. Nna yan asleɣmay di tmazirt n Spanya. Rafiq Ɛebd Ṣṣamad, takurt taɣezzaft macan yedda-d Jude Ismaili, ɣer Lmenaṣfi, ɣer Zuhri. Zuhri, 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 dat sin imurar. Yiwi-tt Rafiq Ɛebd Ṣṣamad, tikkelt yaḍen. Teffeɣ takurt s ṭṭariqa yessen, zi tnila n umurar Ayub Sekuma. Taɣul ɣer Yunes Jalil. Yunes Jalil, seddusi ɣer Yeḥya Kulibali. Ur tin tiwḍ takurt. Bucta, azenzri xef Zuhir Benwaḥi. Imcinna-nna la yuzyin amezwaru, yuzyin wis sin. Cigan imurar ad d-iṭṭarn. Ayda tusbedda umɣabal. Llan izenzriyen cigan, zi tnila n ula n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, ula zi tnila n trabut n Lxmisat. Iḍar yan umurar, nna yan Sadiqi. Macan anefray ur d isbedda amɣabal-a. Sadiqi, yaɣul inker. Sadiqi, takurt taɣezzaft, macan yedda-d tikkelt yaḍen Rafiq Ɛebd Ṣṣamad, macan takurt-a ur tezdi i uswir n Rafiq Ɛebd Ṣṣamad, nna iɛerqen cigan, ḍart ma yettidir ula umurar neɣd anmzaɣ n trabut n Lxmisat, nna yan Ḥasan Buzgar. Asnifel yaḍen. Asnifel yaḍen i Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Ad ikcem umurar nna, Anwar Ḥdiwer. Iffeɣ Grada. Grada, amurar di ikka trabut n Olympique Khouribga. Izayd 1986, neɣ d 1987, ikcem Anwar Ḥdiwer. Anwar Ḥdiwer nna ɣer tella 32 n useggas. Ḥdiwer di كان iga lmuḥtarif, ittuyessen g lbuṭula n Hulanda. Macan, ur ici ayen tendurz tṛabbut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin ad t-iwc i tṛabbut-ns. Drus n imɣabalen nna yammu Anwar Ḥdiwer, neɣ d Anwar Ḥedwir. La, da yesseḥtal umurar yaḍn, zi tnilan n tṛabbut n tamunt n Zemmur Lxmisat. Tikkelt yaḍn takurt zi ugayu. Afus, as tt-yiwi Muḥemmed Bucta. Dat Amin Sadiqi. Iseḥtal Muḥemmed Jawad. Muḥemmed Jawad. Iseḥtal Muḥemmed Jawad ad ikcem. Takurt taɣezzaft. Macan tikkelt yaḍn Nuṣir Lmimuni. Iḍarren Ḥasan Buzgar. Takurt g wammas Lɛumari, si Lɛumari, idda-d, macan isinsin unefray dart ma id yiwi sekkuma takurt. Muḥemmed Jawad. Muḥemmed Jawad, amurar nna d-ad yammu i umɣabal. Ben Waḥid Zuhir yuǧǧa ansa-ns i Muḥemmed Jawad. Anna nna yessiɣi Muḥemmed Jawad ad d-yawi amaynu, tmezwit neɣ ttejriba nna ɣur-s illan. Cigan n trubban ikka, nnadi lmeknasi. Takurt yaḍn ɣer deffir neɣ d ɣer dart. Lxellaṭi i Muḥemmed Lyusfi. S uḍar afasi. Ittuṣṣer tikkelt yaḍn Fawzi Ɛebdelɣani. Ḥedwir Anwar. Tedda takurt ɣer Lmrabeḍ. A ɣer ammas n Mkultum ga ma yedda d ijru, macan tikkelt yaḍn ur illi umsefru inger imurar Anwar Ḥedwir d Muḥsin Yajur. Anefray da isinsin i mannayn, macan anefray idda-d dɣi ad yannay amurar nniḍen, zi tnila n trabut n tamunt n Zemmur Lxmisat. Tusdidt tis 83. 7 n tusdidin mnid Lmeɣrib n Tiṭṭawin, ad d-taɣul lmɣabala, terru tarabut n tamunt n Zemmur Lxmisat. 7 n tusdidin mnid tamunt n Zemmur Lxmisat, ad taf ad teffeɣ s tuddimt nna yan tyafut n ayẓin. Mc tiwi tuddimt zi iɣrem n Tiṭwan, zi ulmun neɣ d asayes n Sanyat Rrmel. S dart ma ittexser trabut n Lxmisat snat tikkal imestfaren. Nɣed kraḍ tikkal imestfaren. Dat Olympique Khouribga s 1 mnid 0, texser i tmazirt-ns snat tikkal, dat Iɛerrimen n Laṭlas n Xnifra d Nnadi Lqniṭri. Kraḍ tikkal imestfaren i texser. Mc tiwi amseɛnaq, tyafut n ayẓin, ad taf ad d-taɣul i umɣabal yaḍn. Nna yessen amɣabal amezwaru n tismun lbuṭula aseggas-a, ismun trabut n Lmeɣrib Lfasi. Nay tekka trabut n Lxmisat, terra Lmeɣrib Lfasi g iɣrem n Sla. Bubakr Ɛemmar, i ulmun Bubakr Ɛemmar, s 1 mnid 0. Takurt inger-sen, nɣed balle à terre, takurt n wacal. Bucta. Abrhun. Nuṣir Lmimuni. Abrhun. Bucta. Mcinna nannay tikkelt yaḍn da tettur takurt ingr imurar nɣd inemzaɣ nɣd lmudafiɛin, macan ur illi uzday ingr izirg amseɣlay d izirg amastan, zi tnilan n izirg n wammas, n imurar n izirg n wammas n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, ur icin ayen nna ɣif-sen illan, zi dic Nuṣir Lmimuni, Saɛid Grada nna yeffɣen, Zayd Kruc nna yeffɣen, sin imurar ffɣen, kecmen sin yaḍn, Ḥedwir d Selman Weld Lḥaj, macan ar dɣi ur ta illi umaynu zi tnilan n imurar n trabbut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, tikkelt yaḍn takurt taɣezzaft, ifassen n umurar d da yeḥṭṭan tratsa Yunes Jalil. Isul imcinna ugmuḍ nɣd tyafut 0 mnid 0. Takurt, imcinna ɣer Muḥemmed Jawad. Nenna nwid, waxxa llan isnifen, sin isnifen. G izirg n wammas Saɛid Gradad, Zayd Kerruc, nna yeǧǧan ansiwen-nsen i Weld Selman Weld Lḥaj d Anwar Ḥedwir. Macan ur tay d-yaɣul unerɣi, ur tay d-yaɣul uswir n as-twisten trabbut Lmeɣrib n Tiṭṭawin, tikkelt yaḍn i tusbedda umɣabal, ḍart umnaqqar n illan ingr sin imurar. Iḍer umurar n trabbut n Lxmisat. Nna igan amurar Fawzi, Ayub Skuma. Ayub Skuma nna yeddan ad iffeɣ d as-tucin isufar. Is iɣiy ad icemmel ula netta amɣabal nɣd uhu. Netta ɣer tuzdidin timggura n umɣabal. Iɣrem n Tiṭwan. Almunsan yaṭermen. Tamdint n Tiṭwan, nɣd iɣrem n Tiṭwan, nna nannay itbeddel s ciyyan, xf unna xf tekka s wudem n as-tekka, taɣult llan ggan uswir ameqqran, تقريبا, tin taɣult tmazirt-nnex, timizar n ccamal n tmazirt-nnex, ula ɣur timdinin n ccamal, la Ṭanja, wala Tiṭwan, wala ma i d-iwalan Ṭanja, Lefnideq, Martin, Lmeḍyeq. Llan deg kan uswir ameqqran, da ttinin wid da d-mmenzaɣen tawt tmizart n timdinin nɣd iɣerman n Urupa. Tanfult tawraɣt yaḍn zi Lmnaṣfi. Lmnaṣfi. Nenna nwid, xf unna, nannay as-a iɣrem n Tiṭwan, tuyyan ciyyan n ilmuten n lqurb, imci nanna ddan tuyyan dɣa d awḍen tmenya n ilmuten n tanmilat, nɣd lqurb, iɣrem n Tiṭwan, imci nanna ddan tuyyan sin ilmuten n ixatar n iẓil, d ulmu ameqqran idda d yutti تقريبا, tuyyan turifin timezwura, d tuyya ulmu ameqqran, imcinna n illan g uswir n trabbut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Almu ameqqran n idda d yutti ggan wansa n illan ciyyan lktarat. Nuweḍ ɣer tuzdidt tis 88. Macan ittusbedda umɣabal ciyyan tikkal. Ṣadiqi nna icemmel takurt i uḥeṭṭay Yunes Jalil. Tekkan nitawḍ imurar n Ayub Skuma. Nɣd amurar Muḥsin Yajur. Takurt tikkelt yaḍn teffeɣ izirg. Amin Ṣadiqi. Anflus trabbut Lxmisat. Muḥemmed Jawad. Macan azenzri tikkelt yaḍn. Zidni ilal Muḥemmed Jawad xf Bucta. Azenzri nna iḍher. Lxellaṭi, takurt taɣezzaft. Mrabeṭ Anas. Anas, s uḍar azelmaḍ. Ma writa Muḥsin Yajur. Lɛumari. Cud Ismaɛili, macan teffeɣ takurt. Tikkelt yaḍn. Da nannay mcta n uzemz ad idda d tuzayd. Inger kraḍ rebɛa n tuzdidin ad idda d tuzayd, da ttiniɣ kraḍ tuzdidin xf ibeddi nna ibedda umɣabal, kraḍ rebɛa n tuzdidin. Mehdi Lxellaṭi. Muḥemmed Abrhun. Ɣer tnila tafasit, Muḥemmed Bucta, nna ɣer ur illi ssersin, ɣer terkiz, teffeɣ-as takurt. Lobera, Sergio Lobera, ur t-issusem waḍu, ḍart tyafut-a tya Lmeɣrib n Tiṭṭawin i tmazirt-nnes. Ḍart ma nna yetterra snat tikkal imseṭṭfaren. Lmeɣrib n Tiṭṭawin. Nna yerran imcinna Nnehḍa Lberkaniya, d iɛerrimen n Laṭlas n Xnifra. Ḍart ma temseɛnaq deg umɣabal yaḍn d Cabab Rrif Lḥusima. Tekka mnida temseɛnaq d iɛerrimen Rrif Lḥusima, tekka texṣer d nadi n Lqenṭert, g iɣrem n Tiṭwan, i Sanyat Rrmel. Ad nannay azemz nna yedda ad yasi unefray amarag n ɣedda anefray wis kuẓ. Yusef Azryaḥ. Zi taḍan taẓelmaḍt, nɣd tafasit. Takurt tiwḍ n taratsa, macan da yettini unefray, illa uzenzri, illa uzenzri, illa uzenzri xef uḥeṭṭay n taratsa. Xef uḥeṭṭay n taratsa, Yunes Jalil. Urid d annannay ma idda isyus i unefray amarag amezwaru n igan Xalid Alḥyan. Acenyal-ns mi d-illa uzenzri. Tansutur zi aytmatnex. Awd yan umurar tan ɣer Yunes Jalil. Macan da yettini unefray amarag amezwaru, illa hors-jeu, anṣa hors-jeu. Anefray amarag amezwaru, Alḥyan. Ur illi uzenzri, لأن neɣ d xaṭay, لأن mnaqqaren imurar sin, Lmeɣrib neɣ d tamunt n Zemmur Lxmisat. Aḥeṭṭay n tratsa d umurar Lxmisat. Fawzi Ɛebdelɣani. Fawzi Ɛebdelɣani. Ɛcan tedda-as tkurt i Fawzi Ɛebdelɣani. Yaɣul Jalal Ḥakam ɣer ansa amezwaru n uzenzri. 4 n tusdidin. Imci nenna, inig icraḍ, 4 n tusdidin. Yusi unefray amarag, neɣ d anefray wis kuẓ, Yusef Azryaḥ, 4 n tusdidin. S tmuli neɣ d licara n Jalal Ḥakam. Imci nenna, llant cigan tikkal ay d tusdaw umɣabal inger Lmeɣrib n Tiṭṭawin, tamunt n Zemmur Lxmisat, titi n uzenzri, Rafiq Ɛebd Ṣṣamad. Taydda diw takurt, tusis, uḍar azelmaḍ, Rafiq Ɛebd Ṣṣamad, takurt iẓil, macan nni uḥemmar n uḥeṭṭay n tratsa, Yunes Jalil, tamunt n Zemmur Lxmisat. I tusdidt tis 94 taqriban. Imci nenna amɣabal isemmiḍ, ur nanni amɣabal iẓil, inger trubba snat, inger Lmeɣrib n Tiṭṭawin d trabbut n Zemmur Lxmisat, tamunt n Zemmur Lxmisat, amɣabal isemmiḍ, takun, lxuṣuṣ zi tnila n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, nna ur iḍur s lɛamt, macan izirgen n wammas neɣ d وسط الميدان, ad ur iḍur s tay trabbut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, mɣar nannay sin isnifal nna ittuyan zi tnila n, nna yeffeɣ Kerruc, ikcem Sliman Ulad Lḥaj, yeffeɣ Grada, ikcem Anwar Ḥedwir, macan mɣar llan sin isnifal, tarabbut n Tiṭṭawin ur tḍur imci nna ixṣa tḍur, imci nna da tḍur tarabbut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin i yimɣabal, s lxuṣuṣ i tmazirt-nnes. Iḍer yan umurar yaḍn zi tnila n trabbut n Lxmisat. Nuṣir Lmimuni, Bucta, Bucta, Bucta. Takurt taɣezzaft. Izri uzemz nna ittuzayden. Yezri uzemz nna ittuzayden, tekcem tusdidt tis 5. Neɣ d tis kuẓ. Zri tis kuẓ, tekcem tis semmus. 5 n tusdidin. Illa umurar iḍar tikkelt yaḍen, takurt nna Yasin s unefray. Macan ur nanni id anefray amar ad yawi amezwaru, ad as-ican tamuli. Ɛni amnaqqar nna yellan gar imurar, gar uḥeṭṭay Yunes Jalil, d uḥeṭṭay, neɣ d unemzaɣ n trabbut, Zakariya Lecger, n trabbut n tamunt n Zemmur Lxmisat. Icemmel uzemz, zri dɣis tis 6 n tusdidin. Ad ur nannay ssinaryu nannay i umɣabal n Ḥasaniya n Ugadir, trabbut n Olympique Khouribga. Nannay yuzyin, kat uzayed 4 n tusdidin, macan anefray izayed cra n tusdidin yaḍ, nannay snat tmeswitin. Timswiwt n umseɛnaq n Olympique Khouribga, timswiwt n usterra, trabbut n Ḥasaniyat Agadir, trabbut n Olympique Khouribga, i tusdidt tis 87. Di txayda n tanin, amnaqqar inger Lemnaṣfi d Yunes Jalil. Takurt is tekcem, is ur tekcim. Jamal Bamad. Nna d yesseḥtal Jamal Bamad. Wa txiya asnifel taktiki zi tnila n Fawzi Jamal. Dart ma ydi tert umurar n tamunt n Zemmur Lxmisat. Jamal Bamad, amurar nna d-ikkan iɣrem n Zagura, iqlim Zagura. Dart may d-ikka yan useggas ɣer trabbut n Racad Lbernuṣi. Zagura nna ican amurar yaḍen, yan Fahd Laḥmadi. Isul Jalal Ḥakam ur ta issinṣi. Niweḍ tusdidt tis 97. Imci nenna, ad ur ijru nna ijran i umɣabal Ḥasaniyat Agadir d Olympique Khouribga. Ur ta iri Jalal Ḥakam ad isinṣi. Zi 4 n tusdidin ɣer 7, dɣi ɣer 8, nekcem tis 8. Ibedda umurar Nuṣir Lmimuni. Neɣ d Bucta, Muḥemmed Bucta. Ur ta isinṣi unefray. 97 tusdidt d umnaṣf, d uzyin. Dɣi, aytma yessetma imannayen n tbadut tamaziɣt g ukk mani g tellam, ay d isinṣi unefray Jalal Ḥakam xef tyira n umɣabal ismun tarabbut n Lmeɣrib n Tiṭṭawin, tarabbut n tamunt n Zemmur Lxmisat, nna icemmel s tyafut 0 mnid 0, ad nsnimmir aytmatnex, lweḥda lmutanaqqila neɣ d lweḥda i tmussunt tis setta, ameddakel-nneɣ Nureddin Rriyadi igan aselway n lweḥda tis setta, d Muḥemmed Bustan igan amsufeɣ, amerdad n Muḥemmed Feḍlawi da awen ittini, ar yan umɣabal yaḍen, ar tikkelt yaḍen, mectin Rebbi.